Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 12, 2025, tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu raltlan hnenih fimzirhtu pawl an ko tlung tum. Kali khuapi ah ralhrang ih mino tampi an kai. China pawl in ralhrang an dinpi. Ukraine in ni 30 sung kahcawlnak an lungkim ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Raltlan hnenih fimzirhtu pawl an ko tlung tum. Chin ramkulh thlanglam hmunram sung ih um Paletwa peng sungah AA ralkap pawl ih kilbetmi hmunram sungah fimzirnak tlawng ong in fimzirnak an fehpi theinak dingah Mizoram kulh ih thleng raltlantu pawl hnenih fimzirhtu siasiamah pawl cu Myanmar ram sungah tlungin nauhak pawl hnenih fim an zirh theinak dingah tui March ni 3 sun ihsin thawk Yakhai tualsung mipi acozah Board of Education pawl in an ko thawk tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun March ni 12 sun ah an sim. Raltlan kem sung ih um rinsanmi pakhat cun Arakan acozah fimzirnak hruaitu committee, naya pawl kom le hnaṭuan suaktu committee pawl cu a liamcia February ni 7 sun ih thurel tlangnak an neih vekin 2025, 2026 fimzir kum June thla ihsin grade 12 tiang nauhak pawl hnenih fim an zirh theinak dingah zirhtu siasiamah an ṭul zet thu an sim. Chin ramkulh Paletwa peng sungah AA pawl cu a ra lai dingmi fimzirh kum ih tlawng an on theinak dingah beunak hawl raltlantu pawl umnak kem ih fimzirhtu pawl an ko. Tu vekin fimzirhtu an kawhnak hi AA ralkap pawl in an uk hruainak, an fehpi vivo theinak ding hrang tumtahnak an neihmi a si. Hitawk lam fimzirnak tlawng khal ah Paletwa Council, Ramkulh Board of Education, caan karlak tualsung mipi pawl ih onmi tlawng pawl hi NUG pawl thawn pehtlai awknak an tuah hnu ih an onmi fimzirnak tlawng pawl a si. A thawk pek ihsin AA ralkap pawl ih uk hruainak hnuai ih an um duh lo ruangah hi lam ih a hong sotu an si. Fimzirhtu siasiamah an ko tlung tum, an dil timi khal hi AA ralkap pawl ih thupek thluhmi a si tiah raltlannak kem ih um rinsanmi pakhat cun Khumi Media Group ah a sim. Paletwa peng sungah Arakan acozah pawl in 2025, 2026 fimzir kum ah hin a hleice in Khumi ṭong ih fimzirh theitu siasiamah pawl an ko ih Khumi ṭong ih an zirh thei lo hmanah Kawlca thawn a zirh theitu le Sain thawn a zirh theitu siasiamah pawl an ko. Tu vekin zirhtu an kawhnak hi Paletwa hmunram council pawl hnenah AA ralkap pawl ih fehpimi fimzirnak committee, naya pawl kom pawl ih lamzin khi hmuhnak ruangah Mizoram kulh ih thleng Paletwa raltlan kem ih fimzirhtu pawl hnenah ni 4 March 2025 ih kawhnak ca an theh lutmi a si tiah raltlantu pawl cun an sim. Mizoram kulh sung ih beunak hawltu pawl hrangah fimzirnak tlawng an ong ti khal an thei. Cumi thei cingin ziang ruangah hitawk lamta fimzirhtu an ko thei. Arakan Army, AA ralkap pawl uk hruainak hnuai ah nauhak fim kan zirh thei lo lawlaw. An kut hnuai fimzirhtu an hmuh lo ruangah mangbangin raltlan kemta zirhtu an kawhnak a si. Zokhal Myanmar ram ah tlungin AA hnuai ah fimzirh an duh zik lo tiah raltlannak kem ih fimzirhtu pakhat cun Khumi Media Group ah a sim. Chinland Council sungtel, Paletwa Council, Ramkulh Board of Education, caan karlak tualsung mipi pawl tlawng ah hin 2024, 2025 fimzir kum sungah fimzirnak tlawng 119 a um ih fimzirtu mipa minung 4022 le fimzirtu nunau minung 4126 an um. An zaten fimzirtu minung 8147 an um ih cumi ah zirhtu saya minung 290, zirhtu sayama minung 257, an zaten nauhak fimzirhtu minung 547 an um tiah Paletwa Council cun an phuang. Kali khuapi ah ralhrang ih mino tampi an kai. Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah kum kim hrih lo nauhak telin tualsung mino pawl cu ralhrang council pawl in ralhrang training kaiter dingah lo thei loin an kai tiah Kali khuapi sung ih rinsanmi pakhat cun March ni 12 ah a sim. Kaihkhih tongtu innsang thawn a naivai umtu pakhat cun a liamcia ni 5 March, 2025 ihsin March ni 10 sun tiangah Kali khuapi ih veng tinkim ihsin tualsung mino minung 30 tluk pawl cu ralhrang council pawl in lo theih loin an kai. Hriakkhat tualsung mino pawl cu bawlung an sit lai ih an kaihmi pawl an si. Kan inn kiang ih nauhak pakhat tla cu a rualpi pawl thawn chinlung an leh lai ah ralhrang kawngsil pawl in an kai. Cuih sun lawngah ralhrang kawngsil pawl in tualsung mino minung 10 an kai. Hi tualsung mino minung 10 an kaihmi pawl hi kumkim hrih lotu pawl an si. An innsang pawl cun tangka thawn tlen sal dingah ralhrang pawl ih umhmun khuarnak Dakasa lamah an feh nain tangka thawn an tlen thei maw timi cu fiangfai in kan thei lo. Midang pawl cu ralhrang kawngsil pawl in ziangvekin an hmuhsuam timi cu kan thei fiang lo. Cuih hlan khalah kum 13 hrihruai lawng a si laimi mipa minung 10 tluk pawl cu ralhrang kawngsil pawl in lo thei loin an kai tiah kan thei. Ralhrang kawngsil pawl hin sunzatlaknak pittawp an ton zo ruangah kumkim hrih lo pawl khal lo theih loin ralhrang hna an ṭuanter tum tiah kaihkhih tongtu innsang thawn a naivai umtu pakhat cun a sim. Ralhrang kawngsil pawl hin Kali khuapi sung ih veng tin rori ah mawṭaw rang thawn nitin rori in tualsung mino an kaih tlunah khuapi sung ih minung um lonak veng sung khalah an lut ih innsang mipum siarnak cu puhmawh ah hawl in tualsung mino pawl an kai. Ralhrang kawngsil pawl hin Kali khuapi ih veng pawl a simi Awng Titsa, Awng Mingkala, Mingkala Uyin, Chian Meh Awng Si, Tazin Veng, Ṭawng Zalet Veng le Tahan Veng sung ih um tualsung mino pawl an kai ih a hlan hnakin tuih boruak ah ralhrang kawngsil pawl cun kumkim hrih lo nauhak telin tualsung mino minung tampi an kai tiah ralhrang kawngsil pawl ih cangvaihnak thlingthlatu pakhat cun a sim. Ralhrang hnaṭuanter ding ih an kaihmi tualsung mino minung pakhat tla cu semhmuh zung lamin khuapi sung an inn lam ih a tlun hnu ah an inn sung tiang rori ralhrang pawl cu lut in an kai. Thilri pawl khal an laksak thluh. An inn kiang ih um hmin langter duh lo pakhat cun a sih palik zung lamah ralhrang kawngsil pawl cun tualsung mino minung tampi an hruai. Cuih tlunah tualsung mipi pawl ih neihmi bike khal palik kem ah tor le sengin hmuh thei dingin a um ih ralhrang pawl in tualsung mino pawl lawng si loin tualsung mipi pawl ih neihmi thilri khal an laksak thluh tum. Ralhrang kawngsil pawl hin sunzatlaknak an pan vivo ti cu sim hman ṭul loin a fiang vivo ko tiah Kali khuapi sung ih um ralhrang cangvaihnak zinzoinak tuahtu pakhat cun a sim. Kali khuapi sung ih um ralhrang kawngsil pawl in lo thei lo ih tualsung mino an kaihmi pawl cu Kali pengkawm zungah an ret ih tui dinhmun ah kaihkhih tong mipa minung 60 tluk an um zo. A liamcia March ni 3 sun khalah Kali peng thlanglam hmunram sung ih um khuate ihsin khuapi sungah hramthawk ei in ra leitu tualsung mipi minung 30 tlun pawl cu Kali khuapi suah luhnak Ciauku Ket le Sekhan lamzin ah ralhrang kawngsil pawl in an kai tiah Khonumthung Media cun an tarlang. China pawl in ralhrang an dinpi. China ram pawl dinhmun in ralhrang hotu Min Aung Hlaing ih tuah dingmi Myanmar rampi hrilawknak ah kan lo dinpi ding ih hmalaknak kan lo tuah bawm ding a si tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing le China ram Asia thu thawn pehpar aw ih hnaṭuantu Special Representative of Asian Affairs Deng Xijun thawn ni 11 March 2025 sun Naypyidaw khuapi ah tong aw ih thurelnak an tuahmi ah tuvekin Deng Xijun ih a simmi a si. Russia ram ihsin a rong tlun ih nikhat hnu ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing le China ram palai pawl cu tong aw in thurel tlangnak an nei. Himi hi Russia le China ram pawl in ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ngah ding pakhatkhat an ruahsan ruangah tuvekin ralhrang kawngsil pawl thawn hnaṭuan tlang an tummi a si tiah ramkhel zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing le China ram palai pawl tong aw ih thurel tlangnak an neihmi ah Myanmar rampi sung ih hrilawknak a um theinak dingah a hlan khan ihsin timtuahnak nei dingah China ram pawl cun kan lo bawm ding ih kan lo ṭanpi ding a si tiah an sim, tiin ralhrang thuthang cun an phuang. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar rampi sungih hrilawknak cu tuih 2025 kum cem a si lo hmanah 2026 kum January thla ih tuah dingah Russia ram a tlawnnak ah a sim. Ralhrang kawngsil pawl in dik lo zet ih rampi hrilawknak an tuah dingmi cu China lawng si loin Russia ram pawl khal in an lungkimpi ih Asian le European ram hrekkhat pawl cun Myanmar rampi sungih rualremnak a um hnu lawngah rampi hrilawknak nan tuah thei ding a si, tiah an sim. NUCC, NUG telin dothlennak sualtu pawl le hmun tinkim ih pawlkom pawl cun ralhrang kawngsil pawl ih tuah dingmi rampi hrilawknak cu dan ih sian lomi a si, tiah thusuahnak an tuah. Ralhrang kawngsil lam cun rampi hrilawknak cu Myanmar rampi sungih rualremnak a um theinak ding hrekkhat lam ahcun anmah ralhrang pawl ih kilbetnak vote ngah theinak hmunram 100 tlunah rampi hrilawknak tuah ding ih tumtahnak an neih thu Naypyidaw ralhrang thuthang cun an phuang. Ukraine in ni 30 sung kah colhnak an lungkim. Saudi Arabia ram Jeddah khuapi ah March ni 11 sun ih an tuahmi thuruahrelnak ah Ukraine lam cun ni 30 sung kah colhnak a um theinak dingah America ram pawl ih thusuahnak an tuahmi an lungkim ih Russia thawn a ranglam ih thurel tlangnak tuah ding khal in an lungkim thu an sim. Ukraine ram pawl in Russia thawn an karlak ih kah colhnak an lungkim zo ruangah President Donald Trump a cozah pawl in raldonak ding hrangih hman poimawhmi ralthuam le thil dangdang an phihsakmi pawl cu a ranglam in kan lo onsak ding, bomsannak khal kan lo pe sal ding ih Ukraine ralbuainak khal cemter thluh dingin a hram kan thok cih ding a si. Ukraine ram parah harsatnak rapthlak le ngaihsak lonak tintian hmangin Moscow khuapi thawn cinfelnak tuah sal dingin President Donald Trump cun anmah ram rualpi ṭha pawl hnenah mangbangza hmuhter dingah Ukraine ram sungih ṭuanvo neitu pawl cu ralkahnak vanzam le tipar lam ih davawknak thu thawn pehpar aw in a hrek ṭheng kah colhnak tuah dingah le a ṭulsammi thuhla rel tlang dingah Saudi Arabia ram ah an thleng. President Donald Trump ih thurawn a pekmi ah ngainuam lo zetzet khal a um ding, asinain thlakhat sung kah colhnak a um theinak dingah America rampi thusuahnak an tuahmi cu tuih dinhmun ahcun Ukraine ram pawl khal in lungkim tlangnak an nei zo. Ukraine ram pawl ih lungkimnak an neihmi pawl cu tuihsun ni ah kannih khal in kan cohlang. Cumi cu kah colhnak a um ve tein a rang thei bik ih thurel tlangnak tuah ding a si, tiah Jeddah khuapi ih riahbuk sungah thuruahrelnak an tuahmi ah America ramdang pehtlaihtu Minister Marco Rubio ih a simmi a si. Marco Rubio cun kannih America rampi aiawhtu dinhmun in Russia ram pawl hnenah hi thuhla pawl kan thehlut thluh ding a si. Russia ram lam khal in kah colhnak le lungrualnak an duh thu an relsuak dingah ruahsannak kan nei. Bawhlung pakhat cu an bualrawn pakhat ah a thleng zo, tiah tahṭhimnak khal a sim cih. Russia ram lam in zianghman lungkimnak an duh lo ih kah colhnak le lungrualnak khal kan duh lo ti ih sanletnak an tuah a si ahcun tuihlannak in buainak le davawknak khal nasa sawn in a sosang sinsin ding ih Russia ram lam khal an vanduai vivo thei. America a cozahpi pawl in Ukraine ram hremnak ah tiin kan rak colhsan thluhmi raldonak ding hrangih hman poimawhmi le ralthuam pawl khal a ranglam in kan lo pe thluh sal ding ih thlingthlak hnaṭuan le thuthang lak hnaṭuan kan colhtermi pawl khal kan ong thluh sal ding a si. Hi thu ah President Donald Trump cun Ukraine President Zelensky cu Inn Rangpi sungah tong aw sal dingin kan remcang zo a si, tiah Washington khuapi ihsin a sim. Hi thu pawl rel tlang dingah President Donald Trump hin tuih zarh sung rori ah Russia President Putin biak a tum. Jeddah khuapi sungih lungkim tlangnak an neihmi kah colhnak thu thawn pehpar aw in Ukraine President cun Donald Trump hnenah lungawi thu a sim cih ih tuih caan hi America rampi dinhmun in Russia ram pawl in lungkimnak an neih theinak ding ih forhfialnak nan pek caan a si, tiah a sim. Ukraine ram pawl ih an ruahsammi sungah rualremnak diktak an ngah theinak ding a tel. Rualremnak a um thei ding le um thei lo ding cu Russia ram pawl hnenah a ṭhum aw thluh thlang, tiah America ramdang pehtlaihtu Minister Marco Rubio ih a simmi cu Reuters thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.